Dawqshawq puq ma, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf, iqnan kawvni ngaq naeq-aer par dzawrluf nga siq arnav tir jir buq guq ma de. Iqnan nar aqnyoq povlar-eu jeq pyeuf ma. Maqngeur maqngeur, iqnan nar urcuf cawq taef aqgar jav nga laer povlar jeq pyeuf ma, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq naeq-aer can te heughaq nar teumae laer kur nga de, ngaq nyir nga de, ngaq aryuif yaf pyeuf nga lawr. Iqnan nmr can cawq baw mirnae nymrgawq maqpar gawq ngar maernmr. Garma tiq kanr tiq li jav-eu arbawr maqaer, arsiq arpaf hawsher maernmr. Nawr arnav byawq lar paq-aer ghae nga laer, arbawr kawvni nyoer yaf-aer jav jav-aer, urcuf ni saqsaq-aer yoer ngar maernmr. Urcuf ni yawduir mar-ir caev hawr nae yawduir mar shawr maqngeur nga de. Meuq-ar jawr nae gar mr deuq maqaer, garmanr kaq gar ir nae gar mrluf-eu jawr deuq maqaer, haw nae laqhaq bi caer paq-aer, ngar kawvni har ghaenya video janr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae nae bi haw jeq pyeuf ma. Heugar tiqhaeq canlef nar aqdoer ni doerlar myaq laer noeq nae aqnaq naq-anr nae miluf puf shiq nae, urcuf teu dawr jeq pyeuf ma, aqyuif aqnyir deuq-or. Iqnan urcuf cawq taef-aer le heu-aq maqawq laf nga maernmr. Garma cancan-aer เวลา tiq ชั่วโมง banq ya can nga jer lawr, naqliq tiq laf laer aer geuf ma lawr maernmr. Arnav par kaq kawvni yawqha nuima heu mirnae tiqhaeq naq-anr nae par can davlef-eu jeq pyeuf ma maernmr. Garma gar paer har puq le jeq video tawqtawq-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bi haw jeq pyeuf ma. Tov-aer nar le heu gar tiq laf taef-aer daeq heu-anr nae bi haw ma de maernmr-awr de. Aqnymr nar urcuf cawq taef-eu dawqpae lar heu dzeur jeq pyeuf ngar, aqyuif aqnyir deuq-or. Arbawr bawrma heubawr haw lef sher maernmr-or. Arbawr bawrma mawr yawduir mar huiq meuq ngar nga maernmr-aq, urcuf cawq taef-aer ni le heu jeq pyeuf ngar, hawsher nawr arnav meuq nga laer. Iqnan aqdoer arnav doerdoer-aer cancan parya lar heu kawvni, heugar lar heu ngae tiqjawr-aq nuima sar jawv pyeuflar mya maernmr-or. Urcuf ni saqsaq-aer yoer yoer-aer arnav byawq lar paq-aer ghae nga laer hawsher maernmr-or nawmaf. Heugar lar heu ngae tiqjawr-aq nuima ni sar jawv pyeuflar nya maernmr-aq, aqyawf yawf pyeufluf urcuf cawq taef-aer hawsher maernmr-or, arnav meuq nga laer ngamaf pu dawqpae jav-eu ngar lawr maernmr. Aerkhawf ni yawmanr kaq de. Aer nga laer-aq yawduir mar muiq-a de maernmr. Heugar lar heu ngae tiqjawr-aq aqdoer doer lof-aer heu yamawr nar laqkhaq caer lar mir-a. Heugar canlaf ngae khawf ni tiqhaeq canlaf dzeur mirnae aqdoer ni doer lar hawr nae hawq maeqni maeqlar sawr mya maernmr. Hawq ni ya janrdzaq-aer jeq mya, hawq ni ya janrdzaq-aer jeq mya. Teumirnae miqdzaq miqkawq teu pov uiq-eu nae miqdzaq bawdof nae uqnyoer janrdzaq laer ardanq bae-eu jeq pyeuf ma de. Aerkhawf ni banrtsanq laer ka lar ngae tiqjawr-aq miqdzaq bawdof laer maqawq laf de maernmr. Aernae ngar miqdiq hmq-anr bardar nae bawdof nya jeq pyeuf maernmr. Miqdiq hmq nar uqyaer yaer khawf ni-euq aqlaf urcuf ciq khawf ni doflar-a lawr, yawhae-a lawr. Iqnan uqnyoer janrdzaq laftav saqtaeq teu janrlof jeq pyeuf ngar maernmr. Ngaqsaq taeq bar nae bidzaq ma maernmr. Ngaqsaq aqgar nyaef laf-anr ngaq nar nymr tiqpov uqsoe par of khof-ir naeq ma de. Uqsoe dzeurlaf ngae 30 peu khoer ngar lawr heu nar Uqsoe garma larkaq-anr baenae aqcawq-eu gar puya deuq ngaqsaq ngaqlanr piq-eu mawr mirnae heugar tiqkawv lof-aer nyaef-eu jeq pyeuf nga maernmr. Aqyawfmaf ngaqsaq nyaef gar hawsher maernmr. Nawr urcuf cawq taef nae yawkale urcuf gar baenae aqjox jox nyaef nya nga laer ngar nyaef khoer-aq, nyaef ni maqnyaef nya nya maernmr. Aerkhawf ni yawmyaq mawr nyaef mir hawr nae aqyawfmaf nae yawmyaq mawr par miqnaeq-eu jeq pyeuf mae maernmr. Heugar par of khof lar ma lawq haeq aqnyoq saqjir ni tiqtov har laf-iq maernmr irkanr nae lawr. Iqnan teu saqjir teu bar nae laer ngaqsaq teu darshir shir nae laer bar nae tiqkawv lof-aer bardzaq-ir gar tiqkawv lof-aer par hawdav lef ma maernmr. Ngaqsaq heudeuq nar yawduir mar kuir maqngeur-a maernmr-aq, urcuf sawr taev guirkhaq dzawr mirnae lawr. Hawq maeqni maeqlar mya aqnymr miqdzaq bawdof-awr uqnyoer janr nae aqnaeq lef nyiq mawr dzaeq-aer ngaq maernmr. Iqnan aqnaeq lef smq mawr byan maqngeur nar maqpar yadzaq jeq nga. Tov-aer nar heugar bar taq nae bijav ma maernmr. Urcuf ni tiqhaeq ya jir jeq nya uqcar ni car yawsaf ni saf nya maernmr-aq, garmanr kaq gar canlaf-euq mirnae lawr. Urcuf cawq taef hmq nar urcuf ni sawr taev ghae nae caef ngeur ghae mirnae jif muiq paq-aer ghae nga maernmr-aq, khoermirnae tiqkawv lof-aer par jif-ir mar dzawq dzawq. Heuler geur gaq lar ngae tiqjawr-aq nuima ni sar jawv jav nya maernmr-aq, tiqjeq kawv ni sar noeq maqlof nya lawr maernmr. Uqduq irnuf kawv ni lawq ka-aer pyeuf-awr hawr nae laqkhaq yawduir mar-aer caer maqngeur nya. Aqyuif aqnyir deuq kawv ni aryamq jav nar heulaer ngaq-euq lof-aer tiqpov par dzawr lar hawr nae bartsanq bardanr urcuf cawq taef laer ka lar nae uqnyoer janrdzaq hawlar-euq lawr maernmr. Yawduir mar-aer byawq-a de maernmr. Ngaq nae aer-aq pyurshuir nae miqnaeq nae zir-euq laer aqyawf yawf pyeufluf-eu laqkhaq caer-eu jeq laer yawduir mar-aer beu nya maernmr. Aqnymr nar yawduir mar-aer gor gar davlar taq-euq maernmr. Haeq cawqpuf laer mar de. Haeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr cawqpuf mar de. Aqloq aqyuif nyir deuq haeq urcuf ni sawr laer ngar urcuf ni sawr taev ghae mirnae ngaqsaq ni yawmyaq anr jeq ngar teu-aq, urcuf ni jif-eu arnav byawq gar dur maqngeur nya maernmr-aq. Tov-aer nar tiqhaeq jif-ir nae gar saqjir bar-aq gar ya haw ngar nymr bar kur jir jeq nga maernmr. Tov-aer nga laer maqbar kur ngaq maernmr. Ngaqsaq ni jaflar saqjir ni jaflar saw ngaq-anr yadzaq-eu davlar nga de. Dzawqdzawq aqyuif aqnyir deuq-awr, tiqkawv lof-aer dzaq-ir ma, dzawq tiqkawv lof-aer dzaq-ir ma. Hawq ni yawduir mar maef lar nya, uqga ni ga nya maernmr-aq, urcuf yawcaef mirnae lawr. Ngaq nae cantae lof-eu ngaq nyir kawv ni maef lar mya dzer khoermirnae, arciv yawkawr mar-aer janr nae bidzaq-eu jeq pyeuf ma maernmr hae. Iqnan nar saqpir pir loer ni harlaeq de. Jir nar siqloer maqnar ni tiqsiq harlaeq de maernmr hae. Siqloer maqnar teu saqpir pir loer-aer nyaef dav nae tov-aer yadzaq nga. Iqnan nmr hawq maqngaer de, hawq maqngaer mirnae yadzaq daev nga lawr. Hawq ngaer nmr khoer nae nan lof-aer par yadzaq nga siq maernmr-aq. Hawq maeq maqmaeq nga laer nga nya mae paw haw nar taef-aer aqyuif aqnyir deuq-awr. Aqnymr aryamq-aq aqjeq jav kawv ni dzaqmar laer noeq-aer nya maernmr-aq, hawq yawduir mar maef lar taq beuq lawr. Lar lar maernmr lar tiqkawv lof-aer dzaqmar hae, arlawr kuir laer mya-aer shaqjir kawv ni yawkuir, ngaqsaq ni yawkuir. Hawq maeq mir maqsiq maernmr-aq, arnav kuir gar dur maqmya iqnan hawq dzaq dzaq-eu. Aqnymr heumyan video janrlaf-eu laer-aq, iqnan lof-aer tiqnan maqbyawq haw lawr maernmr. Iqnan nar aqdoer ni doer, laqkhaq ni caer, aqyawf yawf pyeuf lof-aer siq arbawr urcuf cawqtaef ni yawduir mar-aer muiq mirnae, hawq dzar ni yawkuir kuir laer yadzaq mirnae, tiqdaev yadzaq daev mir-aer laf aqcaer laer mya maernmr-aq iqnan. Dzaq ni maqdzaq jir peuq ni kuir nya maernmr-aq, tov paer aernar nawmaf kawv ni khaqkhaq laer par uir jeq ngar teu-aq. Iqnan nmr dzaq kuir mar de. Haeq gar haw-aer kuir maqkuir nga laer ngaq nyir-aq, arlawr arnav dzaq kuir nya maqsiq. Ngar kawv ni dzaq kuir nya mar tov nga laer hae. Kuir laer mya dzer hae very good laer aer par dzaq nga siq maernmr-aq. Aqnymr nar yawqjeq navluf dzaq jir jeq pyeuf ngar maernmr, yawkuir ni kuir mirnae lawr. Dzaq ghaq nar teu yawmuir paq-aer pawf yov yov nae, yawmuir paq-aer pawf toev toev nae, garmanr kaq gar ya bif dzaeq nga maernmr. Aqjeq mir nga nar laer kaq bae nae lavjawf nar, tiq ghaq lavjawf nar nyiq ghaq lavjawf lar mirnae maqmuiq-a lawr. Iqnan laftaf nar arsaq saq jeq pyeuf ngar maernmr, irkanr of ir mar irkanr. Aqyuif aqnyir deuq kawv ni ngaq-euq video hmq-anr haw nae nuima sarlar nya laer noeq nar, ngaq-euq video-anr bae nae ghaq caw miqnaeq-eu taqngaer de. Yawqpov yawq taef-aer parmawr dzoer mar, aqyuif aqnyir deuq-awr nuisar of luf-ur.